के जूं ही एक डोकरा की हालत हुई खराब, जीमवा वारा ने आया गुलाब जामुन ने बर्फी का स्वाद। ने यूं तो डोकरा ने अस्पताल लई जावा लाग्या, जीमवा वारा मरोड़ा खावा लाग्या के देख देख डोकरो जावा में, ने मोसर को इंतजाम वेवा में। ने अब तक जो होतो आयो भगवान हुई कर गयो। खूब इलाज करायो, बापड़ो डोकरो मर गयो। जणको बाप मर्यो, वो मन ही मन हलई रो, मौत को अतरो दुख कोनी साहब, मोसर को खर्चो रे रे ने दिमाग में आई रो। यो देख देख ने आंखा में आंसू फूटे, यो देख देख आंखा में आंसू फूटे ने मोसर में कर्जो माथे वे, यो सोच सोच ने माथू ने छाती कूटे। के गाम के डोकरा की वाता भी नी टालनी। दाग नी वे वण के पेला वाता वेवा लागी, राधेश्याम दा, मोसर में शक्कर कतरी बोरी गालनी। मोसर में जामुन, चक्की ने बर्फी वणाया, छाती पे भाटो मेल ने आखा गाम में नुत्ता मेलाया ने जीमवा वाराए भी बाज पर आइटम सब लीधो, आधो खाधो ने आधो एंटवाड़ो छोड़ दीधो, आधो खाधो ने आधो एंटवाड़ो छोड़ दीधो। आखिरी में जदी मोसर को हिसाब कर्यो तब एक बात समझ में आई के माथा का बाल उतारी ने गंजा वेवा को सिस्टम कां वणायो। यो बोझ क्यां से आन पड़्यो, जीतो जीवड़ो जान पड़्यो, नी धणी को तन राजी, नी धणी को मन राजी। थे असो मोसर कां जीमो, थे असो मोसर कां जीमो? यो दुख को जीमणो है, पया को नाश घणो वे, अने जल्दी थी बंद करो अगर थामे मनकपणो। माना की थे रुपया वारा, धर्म कर्म का रखवारा, माना की थे रुपया वारा, धर्म कर्म का रखवारा, तो पानी की प्याऊ वणाई दो, हुन्नी गाया ने सारो नखवाई दो। और वणा को खर्चो दो जो गरीब घर का बेटा है, और बीमारा को इलाज कराओ जो वाट ताकता बेठा है। आज सौगंध खाओ के असो जीमणो नी जीमां, असो जीमणो नी जीमां, में असो जीमणो नी जीमां।